ထံဃူထံဘျ့ဆၢအထီၣ် သုးခိၣ်စၢ်နီၤ လွံၢ်နီၣ်ချိဝ့ၢ်ဖၢ လ့ခွိလၢၢ်စူၤ အလၢယါအီၤ ပီၣ် 500 မ့ၢ်ဖီၣ်နီၤဂဲၤ လၢခၢၣ်ဘျၣ်ဒိၣ်တၢ်မှဲ နေပြည်တော် ပျဉ်းမနား တောင်ငူ ရေတာရှည် မှဲဝ့ၢ်လၢလဖးအပၢ် လဝ်ဝါအါဒၣ်စၢၤယီၤ ထံဃူထံဘျ့ဆၢလဖးကဲးဆၢအထီၣ် သုးခိၣ်စၢ်ယီၤ TNLA ပၢထၢ်ဆၢလၢမှဲ သဲးစူခၢၣ်နီၤ နီၣ်ချိဝ့ၢ်ဖၢ လ့ခွိခၢၣ်လၢၢ်စူၤ အလၢယါအီၤ ပီၣ် 500 မ့ၢ်ဖီၣ်ကိးနံၣ်နီၤအကြောင်း ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. တၢ်အိၣ်ဆူၣ်သုးမုၢ်ခိၣ်စိးနံၤလၢဝါ PSLF TNLA ပၢထၢ်မှဲဝ့ၢ်နီၣ်ချိ လံထိၣ်လၢဝါဒဲး ရွှေမုၢ်ထီး ကၠဲးအီ သုးခိၣ်စၢ်နီၤ ဂဲၤခွိလၢၢ်စူၤ အလၢယါအီၤ ပီၣ် 500 မ့ၢ်ဖီၣ်လိာ်ကဘၢယူၤနီၤလီၤ. ထံဘူၣ်ခမျၢၢ်ဆါသံၣ်လဖး မံမးအထီၣ် လါစတ့ဘၢၣ် 14 သီ မုၢ်နၤ 12 နၣ်ရံၣ်အခဲအံၤနီၤ အလၢယါအီၤမ့ၢ်ဖီၣ် ပီၣ် 500 သၢဖျိး ဂဲၤခွိလၢၢ်ဝ့ၢ်ဂီၤ လၢဝါဘူၣ်ဂ့ၤယဲၢ်ဖျိး ဘၣ်ထဲးဂၤဂီၤနီၤအကြောင်း ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. လါစတ့ဘၢၣ် 13 သီအိၣ်မှဲ သုးခိၣ်စၢ်နီၤ မ့ၢ်ဖီၣ်သး 13 ဖျိး ဂဲၤခွိလၢၢ်လိာ် နီၣ်ချိဒုးယၤဝါဒဲး ရှါအဂ့ၢ်လၢဝါလဖးဒ့တၢ် ဆၢတၢ်စဒီလဖး ဘၣ်ထဲးအကြောင်း တၢ်အိၣ်သုးမုၢ်ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲးစၢၤယီၤအကြောင်း ပဆါသံကွံာ်လံနီၤ လဝ်သ့ၣ်ညါဘၣ်ဒ်အံၤနီၤလီၤ. ဆၢအသိး လါစတ့ဘၢၣ် 8 သီအိၣ်မှဲ နၢ်ခၢၣ်ဝ့ၢ်ယီၤ သုးခိၣ်စၢ်နီၤ ဂဲၤခွိလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ် အလၢယါအီၤ ပီၣ် 500 ဒ့တၢ် ပဆါသံ 11 ဂၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲးမှဲ 11 ဂၤနီၤအကြောင်း TNLA လီဝ့ၢ်အသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. တၢ်အိၣ်သုးမုၢ်မၤထးန့ၢ် ဝ့ၢ်လဖးမှဲ ကွတ်ခိုင် နမ့ၢ်စၢၣ် မန်တုံ သီပေါ ကျောက်မဲ နီၣ်ချိဒဲး နၢ်ခၢၣ်ဝ့ၢ်လဖးယီၤ သုးခိၣ်စၢ်နီၤ ရွှေလန်း ခမျၢၣ်ဘူၣ်သ့ၣ်ဂီၤ ကိးနံၤဒဲး ဂဲၤခွိလၢၢ်မ့ၢ်ဖီၣ်ဂီၤ ဃိဒီးမး လူၤခၢၣ်ဖးသုးစမါသံၣ်မုၢ်ရၣ်ယီၤအကြောင်း TNLA ဘိးဘၣ်တ့ၢ်ယၤဆၢအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ.